Hanggang nitong October 13, nasa 54 na ang confirmed COVID-19 cases sa Iriga City. Pinakahuling nadagdag na pasyente ang isang government employee na kasama sa 64 na individual na nagpa-RT-PCR test matapos ma-expose sa COVID-19 patient. Siya na ang ikatlong kawani ng LGU Iriga na nahawaan ng sakit, kasama si Mayor Madelaine Yorobe Alfelor sa mga nagpa-COVID-19 test at nag-self-quarantine. Linggo nang lumabas ang negatibong resulta nila maliban sa isa. Nguwan po, nagluwas a result, salamat kita na negative. All, out of the 64, sadsa na po nag-positive. The 63, ngamin po nag-negative. Kadakul ka na nagte-text ngaya na nangangadyi ngaya kami. Sana ngaya maging negative man. Thank you ku empathy ninyo. Thank you ku support. Thank you po ku prayers. Prayers can really move mountains. Kadakul talagang nangadyi. Nagrosaryo. Kadakul talaga ngamin. And we really thank God. God is really good. Lalo umanong naunawaan ni Mayor Madel ang pakiramdam ng mga suspected at probable COVID-19 patients, lalo na habang naghihintay ng RT-PCR test results nila. Torture palan talaga pag mag-ilat talaga ika ka result na if ever na-expose ka. Ito rin umano ang dahilan kaya naghanap ng paraan ng LGU para mapabilis ang pagte-test sa mga Irigenyong nagkaroon ng exposure sa mga pasyente ng COVID-19. Adto nganing mga nag-positive sa rapid test tasad to isolation, maski medyo magastos na magpa-swab, naggigibo kitang paraan na mapadali ta ang result. Actually, kaya a protocol sadi Camarines Sur, usually a PESO amo nagko-conduct ng swab testing. However, dapat you have to coordinate with them dahil ini-schedule lang yan. So halimbawa, diri man everyday nagsa-swab. So, kin mig-coordinate ka, minsan two times a week lang nagsa-swab, minsan agko sana allocated na kin pira para sa Iriga, minsan sa usad na semana, allocation, mga 20, amo sana yan, agko mga 20, agko 30, depende sa contact tracing. Pero that's two times a week. Minsan ngani once a week. So, kaya nag-iiban talaga a result. Malaking tulong umano ang pagsang-ayon ng Sangguniang Panglungsod na mag-partner ang LGU sa pribadong RT-PCR laboratory. Nagsasagawa na ng contact tracing sa mga nakasalamuha ng ikatlong LGU employee na nagpositibo sa coronavirus. Ayon sa alkalde, nasa 50 tao ang posibleng isailalim sa RT-PCR test at sa Biyernes malalaman ang mga resulta. Pero nilinaw nito na walang lockdown sa Iriga City Hall. Nguwan, bakin na pong lockdown, dana lockdown, di kita pwedeng mag-lockdown sa City Hall because we have to continue our services, especially now na agko kita typhoon. Sa pinakahuling datos ng Incident Management Team ng Iriga, may 19 pang pasyente ang patuloy na nagpapagaling sa COVID-19. Tatlo ang namatay, habang 32 ang recoveries.